Chì sia? Iè, cosa vuleti? Hè Tittì, Tittì Bonacoscia. Ah, monsieur Bonacoscia, iè. Ci hè me moglia Ninà è mamma, eh? Iè, aghju vistu chì vostra moglia hè intruta, iè, iè. Allez, viniti, allez, iè. Allez, cumu hè chì ùn s'apre micca sta porta? Ùn facciu chè sunà, allez. Allez. Apriti sta porta, ma... Ma apriti! Ma cumu hè chì ùn vi apre micca sta porta? Ùn s'apre micca? Ma, allez, o monsieur Bonacoscia, apriti sta porta! Ma finitela à sciappà u purtoni! Colpu di camoglia. Allez! Ma va bè! Ma ci sarà di novu stu ziteddu quì? Oh, Lolò, Lolò, hè cum'è Ninà, hè cum'è Ninà, eh! Famiglia Bonacoscia! Allez! T'hà a solenza, eh, Dumì? Bellu, eh? Chì a scola di Lolò. È induve andeti? O monsieur Bonacoscia, sò quì, eh, quì. Scuseti, ùn v'aghju micca vistu. Ùn si vedi nunda quì. Allora, sò Tittì Bonacoscia, iè. Steti bè? Iè, iè, va bè, piacè, mi faci piacè, Petru. Iè, allora ci hè me moglia Ninà, chì hè ghjunta quì incù me mamma, iè. Quella chì t'hà u carruzzinu. È l'aghju vista a vostra moglia, è cumu nò, è ancu a vostra mamma, eh. Nò, parchì m'ani chjamatu à u travagliu. È à quì bisognu di vena subitu chì dici chì u ziteddu hà rubatu. È vi stona à voi chì u ziteddu hà rubatu, eh? L'hà scruccatu un'altra volta. Ùn faci chè rubà stu ziteddu. Ùn faci chè rubà, cum'è a mamma, eh? A vi dicu. Oh, mì. A me idea. Oh, monsieur Bonacoscia. Oh, mettila à sciappà, uè. Allora, lasciati stà à fà. Lasciati stà à fà, monsieur Bonacoscia. Oh. Ma ti sì appena venutu, sè tù u scagnu di a psicologa. Intriti quì, u primu scagnu à drittu. Andeti puru, monsieur Bonacoscia, andeti. À prestu, eh? Allez, m'hà fattu piacè di cunnoscia.